Mbuo a'hneiv haic, duqv taux naaiv daaih Cien Jaa Dongx, wuov fangx, Bienh Hungh fangx gu'nguaaic wuov. Naaiv zinh ndaangc, lamh taux yietc cin hnyangx jiex daaih, mbuo Iu-Mienh yiem naaiv biaux cuotv faatv nzaanx, dorh ngongh jorng daaih, gaatv benx 12 hlengx, 12 nqanx daaih yietc fingx siou yietc hlengx, yietc fingx siou yietc hlengx, yietc nqanx, yaac liuz aac, faatv biaux cuotv ziouc dingc, bun wuov hmz baeqv hnyangx bun da'nqaang nor, daaih maiv mienh da'nqaang benx. Ih hnoi mbuo taux naaiv daaih duqv buangh gorngv deix hnangv mbuo hiuv. Yie mbuo siec dauh, juqv dauh Meiv-Guoqv mienh daaih taux naaiv mbuo Cien Jaa Dongx, loz-hnoi mbuo ong-taaix mbuo yiem nyei ziangh hoc wuov, ih hnoi da'yietv dauh se maaih yie Ziouc Guei Hin Jien, da'nyeic dauh maaih Kungx Ceng Gueix, da'faam dauh maaih wuov Bienh Uv Dorngh, da'feix dauh maaih ninh yiem sieqv dorn Meix, dangc mienh. Da'hmz dauh se maaih ninh wuov nyei Ziouc Yunh Cing, da'luoqc dauh maaih naaiv Leiz Lai Gueix, Bienh Lai Gueix. Yie mbuo dorh mbuo mienh mbuo mangc taux naaiv mbuo nyei Cien Jaa Dongx oc, yiem jiex wuov dangv mbuo yangh jauv mingh naaic mangc laengz zingh camv. Cien Jaa Dongx, Bienh Hungh zueiz weic nyei dorngx. Ninh mbuo maaih 12 norm dongc, funx mbuo 12 fingx Iu-Mienh ninh nyei fun faqv, faatv gormx naaiv lungh ndiev. Yiem haaix norm deic-bung yaac maaih ninh nyei fun, maaih ninh nyei faqv. 各位美国的瑶亲们，大家好！今天很高兴跟我们的美国同胞赵桂仙先生，还有赵元清夫妇，庞武堂夫妇，还有洪春贵大姐，大家来到我们美丽的千家洞，来瞻仰我们的盘王塑像， 啊，希望你们以后看到这个美好的中国，希望你们从美国经常回来，谢谢。 啊，谢谢，谢谢啊。Mbuo yiem naaiv Guangv Dong, Cien Jaa Dongx a'hmuangx, i hmuangv juangc coux bueix mv duqv. I gox, i gox juangc coux bueix mv duqv. Ga'sie mbuo daaih zoux kaeqv mienh. Mv baac gorngv mbuo i gox yiem biauv bueix duqv juangc coux zoux duqv hnangv. Cuotv mingh zoux kaeqv ziouc mv nengc juangc coux bueix. Mienh muoz-doic yiem Meiv-Guoqv, mbuo zuqc hiuv taux naaiv Cien Jaa Dongx, mbuo kaeqv mienh yiem naaiv Cien Jaa Dongx zipv mbuo naaic, meih mbuo i hmuangv bueix, mv bun bueix gen oc. I hmuangv naaic zuqc bun nqoi bueix. Naaiv mbuo Cien Jaa Dongx Iu-Mienh zipv kaeqv ninh mbuo dorh zaah bun ndaangc. Nyanc hnaangx zouv yietc caeng lai hlo nyei, mbuo huing jienv ga'hlen yietc dauh yietc norm yienv. Huing duqv juqv dauh mingh lorz ziepc dauh, yiem mbuo huing zietc huing fong. Ninh mbuo nyanc hnaangx oix zuqc hopv diuv ndaangc liuz cingx daaih bun hnaangx kaeqv mienh. Ninh mbuo hnamv haic mbuo Iu-Mienh mienh muoz-doic, mv gorngv yiem haaix norm ziou, yiem haaix norm fouv, daaih yiem haaix norm deic-bung daaih. Ninh mbuo hnangv oix mbuo nyei zorng-zuqv, mbuo yaac oix ninh mbuo nyei zorng-zuqv. Mbuo yietc zungv tiuv zuqv lui-houx, ziux fangx liouh jienv nqa'haav hingv mangc zoux zingh ginx. Tov laengz zingh Iu-Mienh mienh muoz. 2017 hnyangx nyei Bienh Hungh zipv nzengc mbuoqc naaiv. Yietc zuangx Iu-Mienh dauh dauh maaih gorn Bienh Hungh buv youc, mbuo yietc zungv 12 fingx Iu-Mienh. Tov laengz zingh.